สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ สาธุ สาธุ ครูบาอาจ๋ารย์ มาตังครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ครูสั่ง ครูสอน 30 ปอหมอเฒ่า 90 ปอหมอหลวง ขออัญเจิญมาฮักษาตั๋วผู้ข้าและลูกศิษย์ลูกหา ตี้นั่งอยู่ตี้นี่ตังมวลด้วยแด่เต๊อะ โอมนิยม มหานิยม ขอพระอินทร์พระพรหมมาจ้วยเหลือข้าพเจ้า สาธุ ครูบาอาจ๋ารย์ มาตังเตวบุตร เตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช พุทธนาคน้ำ ประไมยในสวน พระสยามเทวาธิราชเจ้าตังหลาย ขอมาฮับถวายสิ่งของตี้มา มีตังจิ๊นของส้มของหวาน มีตังจิ๊นหมูจิ๊นไก่ ขออัญเจิญมาตังหมู่ตังมวลด้วยแด่เต๊อะ ต่อไปหื้อลูกศิษย์ลูกหาว่าตวยตังหมดสามรอบนะครับ โอมพระฤๅษี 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 วันนี้ก็เป๋นวันดี วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นวันล้ำเลิศ เป๋นวันล้ำเลิศ ประเสริฐแห่งลาภา ประเสริฐแห่งลาภา บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าตังหลาย ข้าพเจ้าตังหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ตนตั๋ว ตนตั๋ว ตลอดเถิงร่างก๋ายตังมวล ตลอดเถิงร่างก๋ายตังมวล เป๋นลูกศิษย์ลูกหา เป๋นลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีประสิทธิ์ประสาท ผู้มีประสิทธิ์ประสาท ผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจ ในด้านศิลปะศิลปิน ในด้านศิลปะศิลปิน ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ โอมพระฤๅษี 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 วันนี้ก็เป๋นวันดี วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นวันล้ำเลิศ เป๋นวันล้ำเลิศ ประเสริฐแห่งลาภา ประเสริฐแห่งลาภา บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าตังหลาย ข้าพเจ้าตังหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ตนตั๋ว ตนตั๋ว ตลอดเถิงร่างก๋ายตังมวล ตลอดเถิง ร่างก๋ายตังมวล เป๋นลูกศิษย์ลูกหา เป๋นลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีประสิทธิ์ประสาท ผู้มีประสิทธิ์ประสาท ผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจ ในด้านศิลปะศิลปิน ในด้านศิลปะศิลปิน ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ โอมพระฤๅษี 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 วันนี้ก็เป๋นวันดี วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นสีอันประเสริฐ เป๋นวันล้ำเลิศ เป๋นวันล้ำเลิศ ประเสริฐแห่งลาภา ประเสริฐแห่งลาภา บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าตังหลาย ข้าพเจ้าตังหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ตนตั๋ว ตนตั๋ว ตลอดเถิงร่างก๋ายตังมวล ตลอดเถิงร่างก๋ายตังมวล เป๋นลูกศิษย์ลูกหา เป๋นลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีประสิทธิ์ประสาท ผู้มีประสิทธิ์ ประสาท ผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจ ในด้านศิลปะศิลปิน ในด้านศิลปะศิลปิน ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ ตังหลายด้วยแด่เต๊อะ โอมพิษณุมาสลาบ โอมพระผามาสู่เป๋นหมู่แก้วเป๋นปันผล ลมมาแสนหา ฟ้าลมผ่ามาเป๋นตอง ตนกูตนพญาเก๊า เย้าเยือกทั่วตังเมือง พระฤๅษีหื้อแก่กู ส้มป่อยเจ็ดฝัก ฝักนึ่งจื้อว่านางปิมพา ฝักนึ่งจื้อว่านารอด ฝักนึ่งจื้อว่านางกอดนอน ฝักนึ่งจื้อว่าหัวเลียงหมอน ฝักนึ่งจื้อว่าแม่มีกลาง ฝักนึ่งจื้อว่าเจ้าวัย ฝักนึ่งวาจ๋าอันร้ายออกเสียจากตนจากตั๋ว โอมพญาวิแสนตราดกอดสวาหงส์ ติรจะกะตะระสา ติหังจัตโตโรทินัง ติสะระโรปุสะปุ โสมานะกะลิฐาโท วาทะโนอะโน มะวา ภาสสะสะ วิสะเตหะกัมปุปาตุกัมมะกะ อิวิสุพุทธะมุสานุติ ตุสะมะนิ มะนิ ตุสะ สะมะนิ ตุ ตุมะนิ สะ ภา